ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢ ᱜᱮᱭᱟ᱾ आपका सही रूप में कमाया हुआ पैसा है। ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱰᱷᱮᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱢ ᱡᱚᱢᱟᱣ ᱠᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱟᱜ ᱱᱚᱡᱚᱨ ᱨᱮ ᱟᱢ ᱫᱚᱢ ᱵᱷᱩᱞ ᱫᱟ᱾ लेकिन बहुत सारा अगर जमा करके रखे हुए अपने घर में, सरकार के नजर में वो तो अपराध। ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱚᱠᱮᱴ ᱨᱮᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲᱟ, ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮᱢ ᱫᱚᱦᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱥᱚᱵ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱮᱢ ᱞᱟᱲ ᱪᱟᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮᱢ ᱫᱚᱦᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ आपका पॉकेट में इतना ही पैसा होना चाहिए, ताकि आप दिन ब दिन खर्च कर सके उस चीज को। ᱟᱭᱢᱟ ᱰᱷᱮᱨ ᱴᱟᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢ ᱠᱷᱟᱱ, अब बहुत सारा पैसा अगर आपके ᱵᱮᱝᱠ ᱨᱮ पास है, ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ तो उसको बैंक में डालिए। ᱟᱨ ᱵᱮᱝᱠ ᱠᱷᱚᱡ ᱚᱱᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱥᱩᱫ ᱮ ᱮᱢᱟᱢᱟ, बैंक आपको इंटरेस्ट देगा, ᱞᱟᱵᱷ ᱮ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾ आपको लाभ देगा। ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? सरकार का बोलने का मतलब ये है, ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱣᱟᱣᱟᱜ ᱛᱤ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲᱟ, ᱞᱟᱲ ᱪᱟᱲᱚᱜ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲᱟ᱾ वो जो पैसा है, लोगों के हाथों में जाना चाहिए, उसका इस्तेमाल ᱫᱚᱦᱚ ᱛᱷᱤᱨ ᱠᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ वो एकदम स्थिर रखने वाला चीज नहीं है पैसा। ᱴᱷᱤᱠ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱥᱚᱱᱚᱛ ᱡᱤᱣᱤ ᱦᱚᱸ, ठीक वैसा ही पवित्र आत्मा भी, ᱥᱚᱱᱚᱛ ᱡᱤᱣᱤ ᱫᱚ ᱞᱟᱲ ᱪᱟᱲ ᱟᱨ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱛᱟᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱚᱱᱚᱛ ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱮ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱵᱚᱨᱫᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ इसलिए हमें पवित्र आत्मा का वरदान मिला है, ताकि हम उसको इस्तेमाल करें, अपने कामों में इस्तेमाल करें। परमेश्वर ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱟᱨᱮᱢ ᱫᱚᱦᱚ ᱛᱷᱤᱨ ᱠᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ, आप अगर केवल अपने पास रखे हुए हैं तो ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱥᱤᱡ ᱤᱫᱤ ᱛᱟᱢᱟ᱾ पुलिस आएंगे और चीज सीज करके ले जाएंगे। ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱤᱫᱤ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱛᱟᱢᱟ᱾ परमेश्वर लेके जाएंगे वापस। ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱯᱮ? आप लोग समझ रहे हैं? ᱦᱟᱸ? ᱥᱮ ᱵᱟᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱤᱧ ᱢᱚᱛᱚ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱜᱮ᱾ ᱪᱮᱠᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱠᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱛᱚᱵᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱪᱮᱠᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ भविष्यवाणी करना है। ᱪᱮᱠᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? क्या करना है? ᱫᱚᱨᱥᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ दर्शन देखना है। ᱪᱮᱠᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? क्या करना है? ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱧᱮᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ हमें सपना देखना है। ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ हालेलुया। ᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱩᱥᱠᱩᱨ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ और लोगों को उत्साह करना है। ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱫᱩᱞᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ इसलिए आप पर उंडेला जाएगा। ᱵᱟᱭᱵᱮᱞ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱤᱨᱮ ᱥᱚᱱᱚᱛ ᱡᱤᱣᱤ ᱛᱮᱯᱮ ᱯᱮᱨᱮᱡᱚᱜᱼᱟ, और बाइबल बताती है जब आत्मा से भर जाएंगे, ᱟᱨ ᱫᱟᱲᱮ ᱯᱮ ᱧᱟᱢᱟ᱾ आपको सामर्थ मिलेगा। ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ हालेलुया। ᱫᱟᱲᱮ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ? और सामर्थ किस लिए? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱫᱟᱲᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ, ᱫᱟᱲᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ? सामर्थ क्यों लेते हैं लोग? शक्ति या बल क्यों लेते हैं? ᱢᱟᱱ ᱞᱤᱡᱤᱭᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱩᱨᱵᱚᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱩᱱᱤ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱚᱜᱼᱟᱭ? ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱠᱚᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮᱞᱟᱭᱤᱱ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱭᱟ? ᱫᱟᱲᱮ᱾ ᱟᱨ ᱫᱟᱲᱮ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱟᱲᱮ ᱫᱚ᱾ काम के लिए है सामर्थ्य को, सामर्थ्य। ᱥᱚᱱᱚᱛ ᱡᱤᱣᱤ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ पवित्र आत्मा भी काम के लिए है। ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ᱾ कुछ ना कुछ काम के लिए। ᱦᱚᱭᱛᱚᱢ ᱠᱩᱠᱢᱩᱭᱟ, हो सकता है आप सपना देखेंगे। ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱫᱚᱨᱥᱚᱱᱮᱢ ᱧᱮᱞᱟ, हो सकता है आप दर्शन देखेंगे। ᱦᱚᱭᱛᱚᱢ ᱱᱟᱹᱵᱤᱭᱟ᱾ हो सकता है भविष्यवाणी करेंगे। ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲᱮᱢ ᱩᱥᱠᱩᱨᱮᱭᱟ, और किसी दूसरे ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱦᱟᱨᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, और दूसरों का ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ उन्नति ᱩᱱᱱᱚᱛᱤ कराएंगे। ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ दूसरों का ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱵᱷᱟᱹᱞᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ दूसरों का भलाई का काम होगा। ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱢᱮ᱾ भविष्यवाणी। ᱵᱚᱝᱜᱟᱱ ᱡᱟᱹᱛ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱢᱮ᱾ आप अविश्वासी के पास भी ᱡᱮᱨᱮᱢᱤᱭᱟ 1 ᱨᱮᱭᱟᱜ 5 ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, जरमिया 1 का 5 ऐसा बोलता है। ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ, ᱵᱚᱝᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱡᱟᱹᱛ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱟᱹᱵᱤᱧ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ आप बोलते हैं कि मूर्ति पूजा करने वालों के लिए आपको अन्य जाति के। अन्य जाति के लिए आपको भविष्यवक्ता ठहराया है मैंने। ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱮᱴᱟᱜ ᱵᱚᱝᱜᱟᱱ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ अन्य जाति के लिए भी आपको भविष्यवाणी करना है। ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱫᱩᱥᱢᱟᱱ ᱚᱠᱚᱭᱮᱢ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱢᱮ᱾ आप जिसको अपना दुश्मन देख रहे हैं ᱩᱱᱤ उसके ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ लिए भी ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ भविष्यवाणी ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱚᱲ ᱢᱮ᱾ उसके लिए भी अच्छा बात बोलिए। ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ हालेलुया। ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱵᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱱᱟᱹᱵᱤᱭᱟ᱾ एक तरीका मैं बताना चाहूंगा। ᱱᱟᱹᱵᱤ कैसे हम ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ? क्या आप लोग को भविष्यवाणी करना है? ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱯᱮ, ᱤᱧ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱱᱟᱹᱵᱤᱭᱟᱹᱧ, ᱚᱱᱠᱟ ᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ? क्या आप लोग भी चाहते हैं कि मेरे लिए भी कोई भविष्यवाणी करे? ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ? ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱱᱟᱹᱵᱤ, ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱱᱟᱹᱵᱤ? ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ? सारे चाहते हैं कि अपने लिए भविष्यवाणी करें। ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱩᱞ ᱛᱷᱤᱨ ᱠᱚᱥᱮ᱾ ᱟᱯᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ, ᱪᱚ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱯᱮ? ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱚ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱜᱮ ᱟᱯᱮ ᱜᱮ ᱦᱚᱲ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱞᱟᱦᱟᱭ ᱯᱮ᱾ अगर अपने आप के लिए भविष्यवाणी का वचन चाहते हैं तो आप लोग को ही भविष्यवाणी करना है पहले। ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ हालेलुया। ᱟᱢ ᱜᱮ ᱦᱚᱲ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱞᱟᱦᱟᱭ ᱞᱮᱢ᱾ आप ही भविष्यवाणी करें पहले लोगों के ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ उसके बाद आपके ᱵᱷᱚᱨ लिए ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ आपके लिए आशीष का वचन आएगा। ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ हालेलुया। ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱵᱚᱱ ᱮᱦᱚᱵᱟ᱾ भविष्यवाणी करें। ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱱᱤᱯᱷᱩᱴᱚᱜᱼᱟ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ आप लोग देखिए किस प्रकार आप सामर्थ्यशाली ᱦᱚᱲᱢᱚ बनेंगे। ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱱᱤᱯᱷᱩᱴ᱾ आप शारीरिक रूप से भी सामर्थ्य। ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱢᱮ, ᱟᱢ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢ ᱢᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱵᱟᱭ ᱦᱮᱡ ᱢᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱤᱯᱷᱩᱴ ᱜᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ आप किसी एक को ऐसा बोलिए कि आपके पास कोई भी रोग नहीं आएगा। अभी आज से आप एकदम भले चंगे रहेंगे। ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱴᱩᱠᱩᱡ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱟᱠᱟ ᱫᱚ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ, ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱛᱮᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱯᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ आपका जो खाना का जो हंडी है, वो हमेशा भरा रहेगा। ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱴᱟᱠᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱵᱷᱟᱵ ᱫᱚ ᱴᱚᱱᱴᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱚᱵ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱯᱮ ᱠᱩᱞᱟᱹᱣ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱯᱮ᱾ आप लोग के पास पैसा का कमी घटी नहीं होगा, हर समय आपको जितना चाहिए उतना मिलते रहेगा। ᱟᱢᱮᱱ᱾ ᱟᱢᱮᱱ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ और वही होगा। ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ? क्या आप लोग विश्वास कर रहे हैं? ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱚᱠᱛᱮ ᱠᱟᱡᱟᱠ ᱠᱚ ᱯᱟᱨᱤᱥᱟᱱ ᱫᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱯᱷᱳᱱ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱢᱤᱫ ᱚᱠᱛᱮ ᱠᱟᱡᱟᱠ ᱠᱚ ᱯᱟᱨᱤᱥᱟᱱ ᱫᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ एक टाइम मुझे बहुत परेशान करते थे फोन करके। ᱥᱚᱵ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱠᱚ ᱯᱟᱨᱤᱥᱟᱱᱤᱧᱟ᱾ सब समय परेशान। ᱟᱭᱢᱟ ᱵᱚᱡᱷᱟ ᱫᱚᱧ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫ, ᱢᱟ ᱭᱟ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱜᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ᱾ और बहुत सारा बोझ को मैं बांट भी चुका, आप लोग भी थोड़ा थोड़ा ले लीजिए। ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱟᱭᱢᱟ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ सबके पास मैं बांट चुका हूँ। ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱯᱷᱳᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ फिर भी मेरे पास फोन आता है। ᱟᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ? तो मैं क्या करूँ? ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱟᱠᱮᱞ ᱛᱮ, ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱵᱩᱫᱽᱫᱷᱤ ᱛᱮ᱾ और परमेश्वर का बुद्धि से। ᱱᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱨᱚᱲ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ मैं भविष्यवाणी का बात बोलता हूँ। ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟᱹᱧ, ᱢᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟᱭ ᱯᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ आप ऐसा कीजिए। ᱢᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟᱭ ᱯᱮ᱾ आप केवल ये इसको ऐसा कीजिए। ᱟᱨ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱢᱮᱢ ᱡᱤᱛᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱵᱟᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱦᱟᱱᱠᱟ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ आप केवल इस बात को ऐसा कीजिए, फिर आप देखिए, आपके पास कुछ भी ऐसा बुरा चीज नहीं होगा, केवल अच्छा ही होगा। ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱷᱳᱱ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨ ᱯᱷᱳᱱ ᱵᱟᱝ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ और वो फोन आया, उसके बाद वो फोन फिर नहीं आया उस व्यक्ति का। ᱟᱨ ᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱣ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱚᱲᱦᱟᱧ ᱯᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱜᱟᱯᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ अब मैं ऐसा बोल चुका था उन लोग कि कल क्या हुआ, आज क्या हुआ, वो आप कल ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱚᱭ ᱯᱮᱭᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟᱭ ᱯᱮ᱾ मैं प्रार्थना नहीं करूंगा, केवल आप लोग को बोल रहा है ऐसा। ᱱᱚᱣᱟ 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 ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱨᱚᱲ ᱢᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ आप ऐसा ऐसा बोलिए बस। ᱟᱨ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱨᱚᱲ ᱢᱮ᱾ आप ऐसा ऐसा बोलते ᱟᱨ रहिए। ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱜ ᱢᱮ᱾ और ऐसा ऐसा विश्वास कीजिए। ᱟᱨ ᱢᱟ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ और आप देखिए क्या होता है। ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱚᱱᱠᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ और वो लोग ऐसा करते हैं। ᱟᱨ ᱪᱟᱵᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ और खत्म हो रहा है। ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱦᱟ ᱫᱤᱱ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱭᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲᱤᱧ ᱠᱚᱭ ᱠᱚᱣᱟ ᱯᱷᱳᱱ ᱨᱮ, ᱦᱟᱭ ᱨᱮ ᱦᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱫᱟᱠᱟ ᱩᱛᱩ ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱛᱮ ᱨᱟᱪᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱵᱚᱱᱫᱚ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ तो मैं पहले सोचता था कि कितने सारे लोगों को फोन में प्रार्थना करूं, मेरा बाथरूम जाना, सब कुछ, तो खाना पीना सब बंद हो जाएगा अगर ऐसा प्रार्थना। ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱨᱩᱦᱮᱫ ᱤᱧ ᱧᱟᱢᱟ᱾ घर से भी गाली मिलेगा। ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱟᱢᱟ? मिलेगा कि नहीं? ᱧᱟᱢᱟᱹᱧ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? मिलेगा कि नहीं? ᱱᱩᱭ ᱢᱟ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱯᱷᱳᱱ ᱟᱨ ᱯᱷᱳᱱ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ये तो केवल फोन में ही रहते हैं। ᱦᱮᱸ, ᱟᱞᱮ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱠᱚ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱜᱼᱟ᱾ हमारे साथ तो बातचीत ही नहीं करते हैं। ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱱᱩᱭ ᱢᱟ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱯᱷᱳᱱ ᱟᱨ ᱯᱷᱳᱱ ᱨᱮᱜᱮ᱾ बच्चे भी बोलेंगे, ये तो सिर्फ फोन में रहते हैं। ᱯᱷᱳᱱ ᱟᱛᱮᱱ ᱟᱛᱮᱱ ᱛᱮ ᱵᱟᱢ ᱠᱟᱞᱟ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ᱾ आप फोन को कान में लगाते लगाते ये बहरा ना हो जाओ। ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱜᱮ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱟᱹᱠᱤᱞ, ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟᱱ᱾ इसलिए परमेश्वर का बुद्धि, उनका ज्ञान। ᱟᱵᱚ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱟᱹᱠᱤᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱩᱨᱩᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ᱾ परमेश्वर का ज्ञान और बुद्धि का ᱟᱨ ᱱᱟᱵᱤ ᱢᱮ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ और भविष्यवाणी करे और वैसा ही होगा। ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ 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 ᱥᱚ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ, तो प्यारो, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩᱭ ᱠᱷᱚᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ परमेश्वर चाहते हैं। ᱪᱮᱫ ᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱠᱟᱱᱟ? परमेश्वर क्या चाहते हैं? ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱱᱟᱵᱤ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱵᱚᱱ, ᱠᱷᱚᱡ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱦᱟᱨᱟ ᱵᱩᱨᱩ᱾ परमेश्वर चाहते हैं ताकि हम उन्नति करें। ᱟᱨ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩᱭ ᱠᱷᱚᱡ ᱠᱟᱱᱟ और परमेश्वर ये चाहते हैं ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱥᱩᱞᱩᱠ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ᱾ ताकि हमारा शांति बने रहे। ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱥᱩᱞᱩᱠ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ᱾ हमें शांति बना रहे। ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩᱭ ᱠᱷᱚᱡ ᱠᱟᱱᱟ और परमेश्वर ये चाहते हैं ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱥᱤᱠᱷᱟᱹᱣ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ᱾ ताकि हम सीख ले। ᱩᱯᱩᱥ ᱠᱚᱨᱩ᱾ ताकि एक दूसरे को उत्साह करे। ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱱᱟᱵᱤ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ वो किस प्रकार होगा? भविष्यवाणी के द्वारा होगा। ᱟᱢᱮᱱ᱾ ᱟᱢᱮᱱ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱲ ᱥᱩᱞᱩᱠ ᱯᱮ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱩᱞᱩᱠ ᱯᱮ ᱟᱥᱮᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ आज से आप लोग को शांति लेके फिरेंगे, शांति देंगे लोगों को। ᱵᱮᱥᱩᱞᱩᱠ ᱫᱚ ᱵᱟᱯᱮ ᱟᱥᱮᱱᱟ᱾ आप अशांति नहीं। ᱢᱟ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱴᱷᱮᱡ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱮᱢ ᱨᱚᱲ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱡᱷᱚᱜᱽᱲᱟ ᱠᱤᱱ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱮᱫᱟ᱾ आप नहीं तो किसी बुजुर्ग के पास जाके कुछ बोलेंगे अशांति का बात, फिर वो घर में झगड़ा शुरू होगा। ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱴᱷᱮᱡ ᱮᱢ ᱨᱚᱲ ᱠᱮᱫᱟ, ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱚᱱᱟ ᱡᱷᱚᱜᱽᱲᱟ᱾ हाँ, उनके पत्नी के पास बोलेंगे और फिर झगड़ा शुरू होगा। ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ और धरती में यही चल रहा है। ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱪᱮᱫ ᱪᱚ ᱨᱚᱲ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ, ᱡᱷᱚᱜᱽᱲᱟ ᱡᱷᱟᱹᱴᱤ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱜᱮ᱾ और कोई व्यक्ति कुछ बोल के जाएगा, फिर झगड़ा शुरू होगा। ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣᱟᱜᱼᱟ᱾ वही लोग को विश्वास करते हैं। ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱥᱩᱞᱩᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱥᱮᱱᱟ᱾ हम शांति का बात को ले जाए। ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱢᱟ ᱯᱨᱚᱢᱟᱱ ᱯᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱷᱤᱱᱟᱹᱝ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱴᱷᱮᱡ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱥᱮ ᱜᱟᱯᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ, ᱢᱟ ᱨᱚᱲ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ, ᱦᱟᱯᱛᱟ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ आप इस बात को प्रमाण कीजिए। आज अगर किसी घर में जाएंगे, आज ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ ᱚᱠᱟ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮ ᱵᱮᱥᱩᱞᱩᱠ ᱚᱥᱟᱱᱛᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱚᱲ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ, ᱚᱱᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ आप अगर जानते हैं किसी घर में अशांति है, वो घर में जाके शांति का बात को बोल के आए। ᱥᱩᱞᱩᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱚᱲ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ᱾ शांति का बात को हम बोले। ᱟᱭᱢᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱦᱚᱲ ᱵᱮᱥᱩᱞᱩᱠ ᱚᱥᱟᱱᱛᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱟᱨᱮ ᱟᱨᱮ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱢᱟ, ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱢᱟ, ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱢᱟ ᱦᱟᱝᱠᱟ ᱥᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱟᱭᱢᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱯᱮᱭᱟ᱾ और बहुत सारे लोग अशांति का बात को बोलते हैं कि मेरे घर में तो ऐसा, मेरा पत्नी ऐसा, पति ऐसा, बच्चा ऐसा। ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱟᱜ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮᱜᱮ ᱯᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ, और किसी के अगर परिवार में आप जाते हैं तो ᱟᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱞᱚᱢ ᱵᱩᱞᱟᱹᱣ ᱦᱚᱪᱚᱜᱼᱟ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ᱾ वहाँ पे आप भी भूल ना जाइए। ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱚᱫᱚᱜᱼᱟ᱾ हम लोग क्या होते हैं? ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱦᱟᱝᱠᱟ ᱱᱟᱝᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱴ ᱮ ᱠᱚᱥᱴᱚᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱵᱟᱝ, ᱦᱟᱝᱠᱟ ᱱᱟᱝᱠᱟ᱾ ᱱᱮ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟ ᱧᱮᱧᱮᱞ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟ᱾ हम लोग भी उनके हाँ में हाँ बोलते हैं और बोलते हैं, हाँ, आपका फलना ऐसा है, आपका पति ऐसा, पत्नी ऐसा है। तो अब वहाँ झगड़ा फिर शुरू कर देते हैं। ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱠᱮᱱ ᱯᱮ ᱢᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱢᱟ ᱤᱧ ᱨᱚᱲ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱵᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱩᱞᱩᱠ ᱤᱧ ᱨᱚᱲ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟ ᱧᱮᱞ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱵᱟ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱜᱚ ᱥᱮ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱜᱚ, ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱵᱟ, ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮ ᱢᱚᱡᱽ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱡᱩᱛᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱟᱫᱚ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱞᱚᱢ ᱢᱚᱱ ᱫᱩᱠᱩᱜᱼᱟ, ᱢᱟ ᱛᱷᱤᱨᱚᱜ ᱢᱮ, ᱟᱞᱚᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱯᱮ ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱢᱚᱡᱽ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ आज से आप अगर किसी घर में जाएंगे, किसी घर में अशांति है, वहाँ जाके आप बोले कि आज से वैसा नहीं होगा, आज से बदलाव आएगा, केवल शांति रहेगा और आप दोनों के बीच में खुशियाँ आएंगी और जितने सारे लोग हैं परिवार में अच्छे से रहेंगे। ऐसा भलाई का बात, अच्छाई का बात बोलिए।